Hang isaw, tayni kamu u wawa mitengil tu tamiyan u babalaki. Hang, kaku ci Apuy ku ngangan aku. U nu Hulam aku a ngangan, 姓陳，陳阿玉 ngangan aku. U mihcaan aku 75歲 tu ayza kaku. 民國38年出生，12月11號。 Tenga' tu, u nu maku a nikauzip itini ya Kaluluan. Kaku sa cay kaw itini i Kaluluan kami. Ci ama aku aci ina aku i sumamad nay itini Kalingku. Ci ama aku aci ina aku, i tawya sa mikusiw ku hiya, mikusiw ku Zipun i tawya. Sa maluk ku Kalingku, cay ka kapah ku pikaluk. Maluk sa ku babalaki sa, maluk tu umah. I tawya nay ku hiya, ku luma' nu Kalingku, mikusiw sa, mihetik tu hiya tu bakudang ku hikuki sa. Itiza sa i hiya nu minatu nu Kalingku ku pihetik tu bakudang sa. Ci ama satu nu maku aci ina aku sa, izaw ku umah nuheni itiza i hiya nu hiya 下美崙. Sa mimaluk tu demiad, nay kuwan tu misakakawaw sa, izaw ku hikuki sa, izaw tu ku hikuki sa, milimek tu, heneba sa, miheneba i tatalingan ku kami sa ci ina aku aci ama aku sa. U labi ku sapi, anu mitawi tu, anu milangec tu, anu pani tu, u labi ku sapisakawaw nu niyam sa. Ay sa, itiza i hiyan niya Hususan izaw ku umah nuheni itiza. Mahiza tu, nay mihetik tu bakudang itiza i hiya nu niya 港口 nu hiya nu 花蓮 sa, misalit mihini mihetik itiza hiya nu hiya Hususan ku hiya hikuki sa. Misa tu ci ama aku kiya i ayaw sa, katuud ku wawa niza kiya mihaw. Aw sa, katuud ku wawa ita sa, anu itini sa kita i Kalingku a malaacaw a sa. Aw cuk sa pahabay ita tu hiya tu wawa ita, katuud ku wawa ita, satu kami sa ci ama aku aci ina aku sa. Mihini tu mikilim, mihinang tu pikalimadan nuheni mabulaw. Sa mabulaw sa kuheni mihiya, mikilim sakaw tu pikitiza mabulaw sa. Tenga' tayni tatimul ku pikilim niza tu hiya tu kabulawan sa. Matepatepaay sa niza sa, tayni tini hiya Kaluluan hanay. Ini Kaluluan sa, mimelaw kiya isu ci ama aku sa, kapah kiya isu ku hiya kitizaan tiya sa. Itini kita mihiya malimad sa, itu sa micapi tu hiya tu sawac kuheni pikilim niya babalaki sa. Tatenga', kapah kita itini sa kaku, sa kiya wama aku sa. Taluma' sinizam sa kamu tiya wina aku sa. Matepa tu aku yu ku kakitizaan ita. Itizaay i capi nu hiya nu sawac ku kitizaan ita, han tu aku, sa ci ama aku kiya wina aku sa. Tenga' sa, hang. Satu kuheni hiya mimelaw tiya ini Kaluluan, i pabaw nu Kaluluan, Katangka hanay. Katangka sa. Tatenga' mitatayni kuheni tini sa, misadabek kuheni, namisadabek sa, tayni tu, alan tu niza ku wawa tayni Kaluluan. Tayni Kaluluan sa, itaya i Kalingku ku subuc aku. Sa subuc aku sa, 2、3歲 kaku kiya tayni tini. U kaka aku, u kakakaka sa balaki tu. Sa tini tu kami tini i Kaluluan. Nutipan nu Kaluluan kami ku luma' niyam i Katangka ku ngangan iza. Katangka sa, tatenga' tu. Micudad satu, itini kaku i Kaluluan micudad. Kaluluan kaku micudad, tangasa i piyian aku. I sumamad sa, u kawaw nu babalaki, izaw tu ku umah nipatadasan ni wama aku haw. Patadas tu ku babalaki sa, izaw tu ku umah, izaw tu ku papaanipan tu hiya, tu kakanan, izaw tu ku nilangecan sa, sapakan iza tu wawa niza i saw. Sa, tayza satu ku kakanan, paluma tu tu tubah, paluma tu tu kaysiyaba, paluma tu tali, paluma tu kalitang, u cancadan. I sumamad babalaki sa, mamin paanip sa, paluma tu tu wadayan, haw, paluma tu tu lihum, kubkub. Sa, uyza ku iza malulami nu babalaki i sumamad, sapakan tu wawa. Sa, maluk sa ku babalaki sa, izaw ku hiya kya mihaw i sumamad ku maluk sa, izaw ku balaut, caay, izaw ku kuhkuh haw sa. Tam, izaw ku kalisis iza tu subuk. Mitabi kuheni hay sa, anu mikalut sa, ma izaw ku mamalaw nuheni ku hiya balaut sa, miza kuheni, tiza nuheni kalisis, suped han nuheni sa. Kalahukan tu sa, izaw tu ku malulami kalahukan sa, tengah tu. Sa, ya micudad na kaku sa, maluk ci ina maku, ci ina aku sa, ya saseman, izaw ku mahaw niyam tiza. U labi tu sa, tayza tu kaku i hiya, i umah, micakay kaku tu epah, i ayaw epah 一瓶只有4塊嘛。 大陸酒 sa, 一瓶還是兩瓶, ala na ku kelidan aku tayza i umah, sakalabi nu wama aku, tiza kami milabin. Sananal tu sa, malikelun tu kaku taluma', mituluy kaku mikuhkuh i umah sa, ta sakalanam. Salamian, malanam sa. Sa mamin malanam sa, mumul ta 學校, ya. Mahiza ku nu maku i ayaw u wawa henay. Mipadang tu babalaki, u sananal matabal misamay, miladum, 以前都是用挑水嘛。 Tayza i hiya, i sauwac miladum. U luma' niyam, itini 南邊是河流嘛, 河流 sa. 早上一大早就挑水。Mamin tumes tu kya canang kya, u caykeng, haw, caykeng. Tumes tu sa, hiya tu micikcik tu kanan nu pabuy. Pahabahabay nu pabuy sumamad, izaw ku ayam, izaw ku taluk sumamad, mahaw. Sa, mamin tu mipakan sa, ta mumul kaku micudad i ayaw. Mahiza ku maku i ayaw, u nu maku ku iza nikauzip. Nanu adidi', tangasa kaku hiya, i 6年級 mahiza kawaw aku. 放學回家的時候, taluma' satu namicudad sa. Malawahan na ku kasuy nu sapisamay, u kasuy ku sapisamay i ayaw haw. Malawahan aku sa ina aku kasuy, tuntun tu kaku tu kasuy. Mapacangzay ku kasuy ma, mapacangzay salining sa. Tuntun tu kasuy, mamin sa, misamay tu. Mamin sa, misalami tu. Anu mamin tu malabi sa, 白天, u demiad nayi' ku lawad cay haw sa. Anu nayi' tu ku belac, i sumamad nayi' ku hiya, nayi' ku dingki tatuya mahaw, nayi' ku 打米機 ita. U piilang sumamad, miilang. Anu mamin malabi sa miilang. Anu cecay a hiya, anaba kya piilang. Sa, anu mamin tu miilang sa, tapesen tu mitapes. Ancila sa, alabi, kaduhan tu mikaduh kiza. Sahiza sa ku nu sumamaday a 生活, ya i ayaw, inayi' ku hiya, ku 打米機 sa. Anu sa pipadang kita tu babalaki misakakawaw sa, nayi' ku lawad nuheni maluk i umah. I sumamad sa, mipaluma tu kusuy i sumamad haw. Mihiya tu, militili tu kusuy. Amipawali henay, amihiya salami henay sumamad, hay sa. Tati i buyu' hiya misalami sa. Masalami tu kya kusuy sa izaw kya simal, 是這樣。 Haw. Ya, 那個香茅的油 sa, 一斤一斤 pacakay kya simal i tala Huling. Mukuen kya, hiya kya simal tayza i Huling. Makayni a u nikuwasan mudebu i Cilakayan, ta micaliway tu Talawadaw, sa i Bukelal, ta tayza i Huling. Tangasa i Huling sa kalahukan. Kalahukan tangasa i Huling sa, pacakay tiya hiya simal. Sa nataytay ni kita itini i hiya i, tataytay tayza i Huling sa ku wawa la kisa. Caay ka tataytay, mimuku tu simal ku cecay. Anu mimuku, mumuku tu tipus ku cecay. Ay sa, maladay tayza i hiya i Huling sa, pacakayen iya sa. Izaw ku nipacakayan tu simal atu tipus sa, cakay tu kangalayan isu i Huling. Cakay tu sa taluma', mamin tu cakay taluma' tu. Wata, taluma' sa duut tu kiza, duut tu. Mahizay ku sumamaday, inay ku pikulian sumamad, nayay ku pikulian sa, uyza ku sapikuli nu babalaki yakusuy hansa. Tu namahiza sa yakusuy tu, yakusuy tu sa. Inay tu kiya mihiyaay misuay tu simal nu kusuy sa, ta mihicay tu ku itiniay Kaluluanay. Izaw tu ku misuay tu hicay haw. Sa misuay tu tu hicay sa, mihicay tu amin ku Kaluluan. Sa balaki tu kaku kiya, balaki tu mihicay tu. Mihicay tu, mikihatiya tu babalaki mihicay. Anu mipausa tu babalaki tu maysa, malahuk babalaki, mitanang ku micuh. Tanang ku micuh ha, tanang. Anu makala tu na cecay mihini sa, kan anzaw 5條還是6條, u, manamuh tu kiya. Ay, manamuh tu sa. Sa mihini sa anu pina micuh, anu pacakay sa izuk pida, wa, manamuh tu kiya. 一條也沒有很貴，一條好像最貴的5毛、1毛、 3毛 sa ku 一條 nu hiya hicay itiya, nu imiyaw sa. Anu itiya ku babalaki mihiya haw, mihicay, anizatu ku 50塊、100塊 mana ku babalaki. Zatu ku sapicakay nuni tu tabaku, zatu ku sapicakay nuni tu cikah. Sumamad mahizay kiza. Ku i sumamaday a 生活, u nu maku 經過的 haw, nanu adidi' kaku. Satu mahiza sa, milalikid tu ku niyazu' kami haw. Ya milalikid tu, milalikid tu ku niyazu' sa, u Kaluluan haw. Itu ya, caay kapapina ku Kaluluan hansa, 每個鄰，一個鄰，第1鄰、第2鄰、第3鄰、第4鄰 haw, tangasa i hiya 第4鄰 sa, 各個鄰 mihiya mi表演 haw, mi表演 sa, 也是很熱鬧啦, ku hiya ku Kaluluan mihiya milalikid. U nu wawa kuzan, nu hiya, u nu hiyaay, u nu 婦女 sa, nu masalimecedananay sa. Pulung sa ku nu masalimecedananay a tatayna misalakiyaw, mapulung minanam i Kaluluan. U nu wawa sa, 各鄰各鄰 sa misalakiyaw sa, mi表演 sa tu sa, 各鄰 sa 各鄰 sa. Sa sihubi sa kami sa, u canan ku hubi niyam i sumamad? U canan ku hubi? Ya sabun tiya, ya atekakay sabun, ya 水晶 haw. Hatini izaw tu ku 獎品 sa, manamuh tu ku wawa sa haw. Sa babalaki sa, kan ku babalaki tu paha. Mahizay ku nu hiya i sumamaday a hiya a 生活 sa. Tatenga' tu. Tu balaki tu kaku, misugiw tu kaku, sasigiw tu kaku sa,